Alura, amis, incö l'è una giurnada particular perchè l'è la furtüna del cas, sun chì a l'anagrafe de Milan e hu incuntrà un amis. Brunello Soldini. Che l'è de? Dal dialèt ticinés. El dialèt ticinés. Nün dü sem amis sü Facebook, ma lü l'è ticinés e mi sun milanés, lü l'è de Lügan. De Lügan. E mi sun de Milan, dunca anca un pò luntan, e sem incuntrà incö. Per cas. Per cas, chì inscì a specià el noster turno per la... Esatto. Dunca, una riflessiun che pödum fà l'è sü la furtüna, i cuincidens. Esatto. Quant in bei. Te gh'è un quaicòss d'alter de dì, ti? Sì, gh'hu una roba da dì. Truà un fiö da 23 ann che al parla dialèt a Milan, pensi che sia una roba molto rara. Anca mi, cunfermi. In Tisin come l'è la storia? Un pò mei? No, in Tisin l'è un pò mei. L'è un pò mei. Ok, perfèt. Sun cuntent, adès vedarem e ve racumandi, regurdeves che anca vün de Lügan e de Milan pöden parlà insema e capiss ben, intendess perfèt. Perfettamente. Dunca, sti no avègh paüra a parlà cun quei de Lügan, vialter de Milan, o vialter de Lügan a parlà cun quei de Milan, perchè tant se intend istess. E alura... Siamo cugini a distanza. Esatto. Alura, ciao a tücc e parlem. Ciao. Ciao.